Sedómɔgbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe, j'ayǐ fɛɛ. Sedómɔgbɛ. Mawuxó xlá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Dóo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó mɛ kpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó. Wěma e jí ná ɖɔ xó dó wɛ mǐ ɖe égbé ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Sɛ́nflínmɛ wéma. Bɔ wěma mɔ̌hunkɔtɔn é wɛ nyí wěma atɔ́ɔ́ngɔ́ e ɖo Mawuxówéma mɛ ɔ́, ényí mǐ bɛ́ sín Bǐbɛ́mɛ sín wěma ɔ́ jí ɔ́ énɛ́. Bɔ mɛ̌ ka nyí mɛ e hwlán wěma lěhunkɔtɔn ɔ́? Mɔyízi wɛ hwlán. Sɛ́nflínmɛ wéma ɔ́, Mɔyízi wɛ hwlán, bɔ ɖěe mi ko se wá yi gbɔn ɖo nǔwiwa mǐtɔn e wá yi lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é nyí Sɛ́nflínmɛ wéma kɛ́ɖɛ́ wɛ Mɔyízi hwlán ǎ; lo ɔ́, wěma atɔ́ɔ́n e jɛ nukɔn ɖo Mawuxó ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, Mɔyízi wɛ hwlán bǐ. Lo ɔ́, mǐ ka zé Sɛ́nflínmɛ wéma ɔ́, ényí mǐ wá yi ta tɔn 34gɔ́ ɔ́ e nyí ta tɔn gǔdo tɔn ɔ́ jí ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ fínɛ́ wɛ Mɔyízi ɔ́ é sɔ́ wá ɖe ǎ; é wá kú. Hǔn ɖo xixamɛ 5 mɛ, fínɛ́ wɛ Mɔyízi ɔ́ é kú ɖe. Hǔn mǐ mɔ ɖɔ ée kpo ɔ́, Jozuwée wɛ é hwlán. Bɔ hwetɛ́nu wɛ è ka hwlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn? È hwlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn xwe 1410 hwɛ̌ cóbɔ Jezu Klísu wá wá ayǐkúngban ɔ́ jí fí. Xóta tɛ́ wɛ ka nyí wěma élɔ́ tɔn? Xóta ɔ́ wɛ nyí ɖɔ ayixa mitɔn ní ɖo te, bónú mi ma wá wɔn ó. Ani wɛ yě ma ka ná wɔn ǎ? Mǐ ná tunwun ɖɔ jlé togun Mawu tɔn e nyí Izlayɛ́li ɔ́, é nɔ kannumɔgbénu ɖo Ejípti xɔ xwe gěgé, bɔ hwenu e gan ɔ́ wá xo ɔ́, Mawu wá ɖe Mɔyízi, bó ɖɔ é ní kplá yě sín kannumɔgbénu, bó wá kplá yě wá yi ayǐkúngban kpagbe tɔn ɔ́ jí. Hǔn yě nɔ gbětótló mɛ nú xwe 40, bɔ gan ɔ́ xo din bɔ è nǎ byɔ́ ayǐkúngban kpagbe tɔn ɔ́ jí. Ayǐkúngban kpagbe tɔn ɔ́, é sín akpá wɛ yě ɖe; mǐ ná ɖɔ lɔ ɔ́, ayǐkúngban kpagbe tɔn ɔ́ sín hɔntogbó ɔ́ jí wɛ yě ɖe, mǐ ná gbɔ bó ɖɔ ǎ cé? É wɛ è ɖo ɖiɖɔ nú yě wɛ ɖɔ yě ɖó ná flín ɖěe wɛ Mawu tún kan nú yě gbɔn ɔ́, ɖěe wɛ Mawu ka kplá yě gbɔn káká wá fínɛ́ ɔ́, bó ka ná lɛ́ vɔ́ flín sɛ́n e Mawu sɔ́ jó nú yě ɖɔ yě ní nyi lɛ́ɛ ɔ́, yě ná flín sɛ́n mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Bɔ nǔnyawlí tɛ́ ka ɖo wěma Sɛ́nflínmɛ tɔn élɔ́ ɔ́ mɛ? Xwexá e gosín Ejípti, bó wá xwe ayǐkúngban kpagbe tɔn ɔ́ jí ɔ́, xwexá énɛ́ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jlé yě mɛ bǐ xwíí wɛ kú, adavo Kalɛ́bu kpódó Jozuwée kpó. Bɔ xwexá yɔ̌yɔ́ ɖěvo, é wɛ xwe ayǐkúngban kpagbe tɔn ɔ́ jí nɔ gbé din, bɔ xwexá yɔ̌yɔ́ énɛ́ ɔ́, hwenu e Mawu ɖo togun tɔn ɖe sín kannumɔgbénu wɛ ɔ́, yědɛɛ ná ó mɔ nǔjíjlɛ́ Mawu tɔn lɛ́ɛ hǔn, vlivli wɛ yě ná mɔ nɛ́. Yě ná se sɛ́n Mawu tɔn lɛ́ɛ, sɛ́n e Mawu dó nú yě hwe ɔ́ nu lɛ́ɛ ɔ́, nú yě ná se xó tɔn hǔn, é ná nyí vlivli. É jɛ ɖɔ jlé xwexá yɔ̌yɔ́ élɔ́ e xwe ayǐkúngban kpagbe tɔn ɔ́ jí nɔ gbé ɔ́, yě ní flín yě ɖěe wɛ Mawu ɔ́, é tún kan nú yě gbɔn, é tún kan nú tɔ́gbó tɔ́ yětɔn lɛ́ɛ gbɔn sín Ejípti. Lě wɛ Mawu ɔ́ zé sɛ́n jó nú yě, lě wɛ yě ma se tó nú Mawu ǎ, lobɔ yě mɛ bǐ xwíí dɔn cí gbětótló mɛ ɔ́, é jɛ ɖɔ jlé yě ní flín yě, bó ka ná flín yě ɖɔ yě wá yi jɛ ayǐkúngban kpagbe tɔn ɔ́ jí ɔ́, yě ɖó ná tunwun ɖɔ jlé Mawu mavɔ mavɔ é wɛ nyí Mawu émítɔn, bɔ sɛ́n tɔn mímɛ́ e è sɔ́ jó nú émí ɔ́, émí ná nyi sɛ́n ɔ́, bɔ yě ná mɔ nukúnnú jɛ wú ɖɔ jlé émí lɛ́ɛ kún nyí akɔta ɖě lɛ́ɛ ɖɔhun ó; émí kún cí akɔta ɖě lɛ́ɛ ɖɔhun ó. È nǎ tunwun ɖɔ axɔ́ví vɔ̌sátɔ́ wɛ émí nyí, bó ná tunwun ɖɔ kúnkan mímɛ́ é wɛ émí lɛ́ɛ nyí. Hǔn nǔnyawlí wěma ɔ́ tɔn wɛ nyí ɖɔ jlé yě ní flín xwexá yɔ̌yɔ́ e wá xwe ayǐkúngban kpagbe tɔn jí nɔ gbé ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ní flín yě ɖɔ jlé è ɖǒ ná tɛ́ cí Mawu mavɔ mavɔ yětɔn wú. Bɔ mɛ̌ lɛ́ɛ wɛ ka nyí mɛ nukúnɖéjí, bɔ mǐ mɔ ɖo wěma lěhunkɔtɔn mɛ? Mǐ mɔ Mɔyízi, bó mɔ Jozuwée. Mǐ ná tunwun ɖɔ hwenu e Mɔyízi wá kú ɔ́, Jozuwée wɛ yí tɛn tɔn mɛ. Nɛ̌ wɛ Klísu ka nyí ɖiɖe xlɛ́ gbɔn ɖo Sɛ́nflínmɛ wéma ɔ́ mɛ? Nú mǐ yi Sɛ́nflínmɛ wéma ta tɔn 18 xixamɛ 15gɔ́ ɔ́, Mɔyízi ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ: Mavɔ mavɔ Mawu ɔ́, é ná ɖe mɛɖé ɖo mi mɛ, bɔ é ná nyí nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́, mi ná ɖótó e. É ɖo mɔ̌ ɖɔ nú togun Mawu tɔn wɛ. Bɔ nǔɖɔɖ'ayǐ énɛ́ e Mɔyízi ɖɔ ɔ́, é wá cicɛ mɛ ɖó azɔn gěgé jí. Mɛ e jí wɛ nǔɖɔɖ'ayǐ mɔ̌hunkɔtɔn wá cicɛ mɛ dó tlóló ɖo fínɛ́ ɔ́, é wɛ nyí Jozuwée. Ɖó hwenu e Mɔyízi wá kú ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jlé Jozuwée wɛ yí tɛn tɔn mɛ. Lo ɔ́, nú mǐ ka kpɔ́n nǔ sɛ́ dó nukɔn, mǐ lɛ́ zɛ fínɛ́ wú bó yi nukɔn ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jlé nǔɖɔɖ'ayǐ ɖé wɛ bɔ é lɛ́ kúnkplá Klísu ɖésú, é kúnkplá Jezu ɖésú. Bɔ nú mǐ ka zé azɔ̌ e Mɔyízi wa, alǒ nyǐkɔ e è hɛn ɔ́ è nǎ ná ɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ɖɔ jlé é nyí nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́, é nyí vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́, bó ka lɛ́ vɔ́ nyí axɔ́sú. Nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ kpódó vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ kpó tɔn ɔ́, mǐ sɔ́ ɖó hudó ná gbajɛmɛ nú mi ǎ, mi ɖésú ko mɔ nukúnnú jɛ wú. Ényí mi xa Tíntɔ́n wéma kpódó wěma e jí mǐ ɖe din bɔ é nyí Sɛ́nflínmɛ tɔn kpó ɔ́, énɛ́ ɔ́, mi ná mɔ nukúnnú jɛ wú. Lo ɔ́, ée ka ɖɔ nyí axɔ́sú ɔ́, é jínjɔ́n gǎnzinkpo ɖé jí bɔ è sá ami n'i wɛ a? Éeǒ, lo ɔ́, hwe ɔ́ nu ɔ́, é wɛ kpa acɛ nú togun Izlayɛ́li tɔn. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jlé Jezu ɔ́, hwenu e é wá wá ayǐkúngban ɔ́ jí ɔ́, é nyí axɔ́sú, é nyí ɖɔɖ'ayǐtɔ́, bó ka lɛ́ vɔ́ nyí vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́, bɔ éyɛ́ tɔn ɔ́, é lɛ́ vɔ́ nyí vɔ̌sánú ɔ́ ɖésú. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, égbé tɔn ɔ́, é sɔ́ ɖo mɔ̌ ná hu wɛ ǎ. Mɛ e nyí mɛ bɔ mi dó mɔ yɛ ce bó se gbe ce lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ yě ɖɔ Mawulé Ajavún kpódó Hwɛtɛ́hu Hunsa kpó. Bónú mǐ ní ɖɔ ní yi hweɖěvonu.